Shvngpè kà svng pàmvrá púyè pèmènvm chv̀ngmaq dèni April 13 nìnø shànshér we Saint Martin ò angni íe. Shvràbín koqkv́m Saint Martin nø Italy móngdàn Tudè myuq taq shøq yà ngà we tiq pè íe. Àng nø cv̀mré lvpat taq paqzí dangø gvzà mvdaq we mvdv̀m shèr we nøt mvcø̀n laqyà vl nø Roma myuq taq vl we jàòdai zùng taq paqzí gvzà vrvm nø shø̀rshǿ vgō wáshìlv́m vlǿmá mò dø tiqdvchá tiqdvtvng nvng tiqdvtvng vháng vlún dø dvzaqshì we mvdv̀m AD 649 nǿng taq nø shvngø̀mréò vgō wáshìlv́m rvcà ngò we taq mé ong nø shvràbín koqkv́m wáshì yà ngì we svng shá lúnshìe. Wenǿng taq dèdàn ra ntǿò we shvrà taq Vkàngpè Yesu nø gvray ku cv́ngcàcè ku dì daqì we dang svng mvkv́mrì màtoò rì kaq vtoshì dvzv́r we lìpùng gvbà gø wà yà ngà. Yalòng lìpùng gvbà taqkèní Vkàngpè Yesu nø gvray ku cv́ngcàcè ku léshì nø vní dang taqkèní dì daqì we dang svng shvngø̀mré kèní shvdøng yà ngà. Yalòng shvngø̀mré kèní shvdøng bǿà we dvrá rì svng Gunstan koqkv́m vní pè wa pèí tá bǿà kvt shvnárí nø shvràbín koqkv́m Martin svng taplv́m vmíng dvka ngòe. Shvràbín koqkv́m Martin svng móngdàn dvrá mvcà nò wa ku dvrá chvkà nò nø móngdàn shø̀nggv̀n lap gv̀r yà ngà we svng gø shá lúnshìe. We mvdv̀mø 47 nǿng høq vtì màzv́rshì dvki yà ngà we svng gø shá lúnshìe. Dvshà mvhøt hǿmò we rvtø̀ shvràbín koqkv́m shø̀n we taq ngà mèpvng zv̀n we shvngø̀mré rì carshìlv́m mø̀í. Ngà dvshà mvhøt vhǿmò we rvtø̀ taq Vkàngpè Yesu nø ngà nvng tvp wa v̄le wa nø shvkse wáshì yà ngì. Saint Martin nø AD 656 nøng Gasan myuq taq ang lvpat be nø gvray vdùng taq màv̀r yà ngì. Saint Martin nø dingman we taq shvkse wáshì nø dàlv́m gv̀mlarì dvta nò weí shvngø̀mré kèní shànshér we vsvng wa nø dvng yà ngà we svng gø shá lúnshìe. Mònggà taq shø̀n we gǿ vrv̀m mvdv́m gvray shvmv́n jejú laq tuq daq.